Uyotochil u yaab'il much'tal ichil u lu'umil t'ana, tan u yadik tech yok'lal u p'is ti a ka känänte a b'ajil ti u wich yajil a ke'en ti u oxlaj u k'in ti u kän ujil a jaab' ada'. Le'ek ta kada' u p'is ti ka känänte a b'ajili, top tzaj u b'etb'änäl sansamal. Tzaj u ilb'änäl a yaamili, ka'ax tub'ajak kuuchili tzaj naachak ti yaam, ma' titilik ti b'ajil. Ka tz'ab'änäk u tep' ti chi' etel tulakal ti känänb'eeb'. Ka tz'a u tep' a chi' le'ek ka ma' tan chumanäl tu wich a tuub'u etel siim, wa ma' le'ek ka uchuk ti t'ana, wa xan ka uchuk ti jat'isiama, kedeek ti b'onikoo' ti wetlu'umala. Wa ma' a tz'eek u tep' a chi'i yan ta luka'a a yajili, jab'ix xan u tz'ab'änäl a b'o'ote, wa xan ka u mächechoo', le'ek ka jab'iki ka u yiloo'. Umen a toj ool etel u kuxtal ti wetlu'umala, tzaj a b'etik u p'is ti ka känänte a b'ajil. P'aaten ichil a wotoch. Jun p'eel tzikb'al ti uyotochil yaab'il much'tal ichil u lu'umil t'an etel a mansaj t'an ada'.